Mama dengan mama sapa? Mama Ota Aipasa, Nyong. Mama Ota Aipasa. Mama su barapa lama bajual sayur ini deng ikang? Su lama, Nyong. Su amper 5 tahun ini, Nyong. Sayur ikan saja. Sayur ikang saja e? Iya. Ta ambil dari? Pasar. Pasar Mardika? Mardika. Mardika. Lalu ini su mo amper sabulang ka? Su mo 2 bulang ni? Iya. Itu dari bulan Maret ni, corona ni, Mama bagaimana? Penghasilan bagaimana? Ya, belum bagitu sa, belum. Ya, waktu kamuka yang belum itu, ya lumayan, Ade. Yang sakarang ini, ya belum, ya lumayan sedikit saja, Nyong. Sedikit saja? Tapi memang tetap ada orang yang ini jua, cuma harga ambil lebih mahal kah? Aduh, bagaimana? Harga ambil lebih mahal, Nyong. Oh, begitu. Iya. Jadi, keuntungan yang dari dulu sebelum deng skarang bagaimana? Yang dulu boleh, Ade. Dulu boleh. Yang sakarang ini seng bisa, Nyong. Karna harga su lebe meningkat, harga ikang. Kadang sayur jua ada su meningkat lai, Nyong. Iya. Oh iya, itu kalo ikang tiap hari tetap ada jua? Ada, Nyong, ada. Ada, tapi harga? Harganya lain daripada yang dulu. Tapi Mama bajalang bagini, Mama seng taku corona kah? Ya, tapi mama pung Tuhan ada yang melindungi. Oh, iya, iya, begitu, ya. Iya. Mama seng pake masker? Ada masker. Ada masker? Iya. Sabar, beta kasi masker lai. Nah, ini, sabar, tangan. Mama pake masker nanti. Pake masker itu lai supaya lebe bagus, barsi, aman. To? Lah, kalo cuci tangan, cuci bawa, di tiap-tiap rumah ada tampat cuci aer tangan. Iya. Oh, langsung Mama cuci tangan sekali situ, iya, barang pegang-pegang uang tu, Ma. Ya, langsung cuci, mama spray dengan. Iyo, hati-hati to. Iya. Iya, Ma. Iya, Mama Ota. Bagitu, dangke banya, Mama Ota e. Iya, makasih. Iya, sayang. Katong iko jua, katong orang bawa ni kacil ini, Nyo. Iya. Katong mama lawan dengan todong lai. Itu sudah. Makasih, Ade, Nyo. Mama e, dangke banya e. Iya, Nyo, bongso. Ade cantik mau. Bajalang hati-hati, Ma e. Iya, Nyo manis. Ma jalan, Ade. Ingatang, Ma e, corona ni, hati-hati, Mama. Iya, sayang. Bae-bae. Dah, Ma, dangke. Kalo dampak corona ni par Abang penghasilan bagaimana? Setengah mati pencarian, setengah mati. Dari, maksudnya, biasanya bagaimana ya, pendapatannya biasa bagaimana? Pendapatannya seng sama deng yang hari-hari kamari sebelum corona, tapi katanya corona ini katong mancari dapat. Iya. Jadi memang berubah sekali e. Makasih. Om dari mana? Ema? Iya, dari Ema. Ini bajual dari Ema sampe Kampung Ganemo sini? Bawa durian dari kampung turun lah di Mardika. Lalu nai oto Aer Salobar, taru di bawah, ke sini tiga tiga puluh tadi, maso abis ini. Iya. Barang jual dari Batu Gantung Dalam. Jual sius, jadi seng jual pasar lai? Katong tako di pasar. Tako, iyo, lebe bae bagitu. Keadaan ini kan. Ya, betul, apa ya? Iya. Iya, betul. Nah, selain jual durian, Om jual apa lai, Om? Dulu ada jual langsa, ada jual manggis. Oh, memang jual buah-buahan sa? Iya, jual buah-buahan. Mar corona bagini setengah mati, Om e? Iya. Beta dari dulu memang jual buah-buah. Yang selama corona ni, Om ada bajual di Mardika lai ka seng? Seng lai? Beta ni setiap tahun beta di buah-buah beta di Mardika. Di Mardika? Iya. Mar yang ada ini ni, Om bajalang sa? Bajalang sa, beta baru durian gunung ni baru beta bajalang. Baru bajalang? Iya, barang katong ini deng orang seng kaluar mungkin lah, katong ada jalan-jalan di rumah-rumah saja. Iya. Memang corona ini setengah mati, Om e? Setengah mati, Bos. Iya. Apa nih, iya, kondisi semua ini. Iya. Kaka, tanya sadiki jua, Kaka e, operasi Gojek Kaka pangkalan di mana? Di Pardeis Tengah. Pardeis Tengah? Iya. Nah, ini kan su berapa bulan? 2 bulan corona ni to, Kaka to? Dampak corona, Kaka, pencarian ni bagaimana? Kalau dampak corona ini, mata pencarian seng sama kayak biasa. Seng sama biasa? Iya. Mata pencarian sekarang ini kadang kan orang pesanan jua kebanyakan kan ada waktu corona ini, pesanan makanan turun. Pesanan makanan turun? Iya, pesanan turun, seng sama kayak biasa. Jadi, ya begitulah, harga-harga apa ini semua turun toh. Iya. Mata pencarian semua turun selama corona ini. Memang biasanya tu paling banya, Kaka, sebelumnya tu antar-antar makanan, GoFood kah, memang yang ojeknya? Ya, kebanyakan itu akang rata ya, waktu belum corona tu masih rata. Nah. Antara ada yang antar penumpang, ada yang antar GoFood makanan. Makanan. Tapi selama corona ini antar penumpang kurang. Antar penumpang kurang. Jadi cuma berharap deng antar-antar barang, antar makanang sa. Ya, antar makanan jua kadang juga jarang, seng sama kayak biasanya. Jadi pesanan ya begitulah, menurun skali ya. Menurun skali e? Menurun. Jadi, tapi pencarian cuman ini saja? Iya, itu saja. Ini saja? Iya. Iya e? Ya, memang setengah mati sekali, ya? Iya. Iya. Ya, apa, komunitas juga semua. Semua teman-teman lain juga? Iya, teman-teman lain sulit par aktif, maksudnya par bajalan orderan ini juga sulit. Tapi dari perusahaan bagaimana? Dari perusahaan, iya, kasih bantuan banyak, toh. Tetap, tapi tetap, maksudnya akun tetap aktif, seng ada masalah, aktif saja, toh. Aktif, akun tetap jalan saja. Jalan saja. Akang maksudnya dari bantuan Gojek juga ada, toh. Oh, ada. Masker. Oh, iya, ada. Akang itu persiapan untuk. Persiapan. Oh, iya. Oke, bagitu saja, Kaka e. Dangke banya lai. Makasih. Ya. Lihat Mas kadang tutup 2 hari, 1 hari buka. Iya, kalau kayak gitu. Belanjanya lebih besar, dapatnya sedikit, ya. Iya. Lalu biasanya Mas buka jam berapa sampai jam berapa? Buka jam 5. Jam 5 sore su buka? Iya. Jam 5. Saya tutup jam 12. Sekarang jam 12 pun belum abis lai. Iya. Yo, kadang kalau pas tanggal-tanggal kayak gini ramai, tanggal tua ya udah. Iya e? Kadang-kadang jam 11 tutup karena nggak ada orang. Iya. Mulai kayak gini orang-orang juga mencari susah. Iya, iya, iya. Kayak kemarin-kemarin. Sudah. Tuh, berdampak skali, Mas e? Iya. Oke, Mas, tetap semangat, Mas e? Iya. Oke, Mas, makasih. Iya.